Ang nokno tabuk phunuknai je bini mwkhangni bagwi operation khaina bagwi tamo sanai. Mwtwi ni bekereng baijak tongo, bini mwkhangni bekereng rok baikha gari bai thutaya kanai. Gari bo accident wngphuru pura gari sakti pura bahajak wngkha ang sabo bo. Hiya bono ang nokno bini X-ray khaimani kagoj phunuknai. Nok nugwi makhna le, kung kunu bwrwi se pura, saichung saichung sren rimani se. Doctor rok sren rima se. Bo sotonwi khulumna naio, bo khulumna naio, tamo sanai, ang logi tei phaijak phano bono nukgo, aswk mwnwina muchungkha ang. Job job rikha pura, kes kes horo bo thwi maya, kuno thwi maya pura, haino kes kotomwi tongo. Chwng haya kwlaiya borok se chwng aswk kosto hwnkhe, o haya kwlaijak tamo sanai, ang bini gana o, seat gana o. Ang phunuknai nokno tabuk bini operation ni kagoj. Ta phunuknai bini operation ni kagoj. Saichung khulugwi maya wng tongo pura. O moya. Mono bolte mwkhangni operation khe moya ta, mwkhangni operation nokno ang direct phunuknai, mwkhangni operation bobo. Mwkhangni operation khe tei kaisa se ang to tamo sana ya yasa bai si do. Iko nok nukma khna, iko mokorni bekereng baijak tei oro khangani chap bo baijak iko. Naimano iko hi. Iko. Bini khangani bekereng bo baijak iko. Norok diri phai khe naimano. Abo mwkhang operation khaina bagwi tabuk tongna nango sata tiksa borok akha tong sao tei pore mwkhangni operation khainani sao. Saichung bolte camera romnai kwrwi do, ang kaham nokno phunuk manliya. Iko bekereng baimani. Haya khe oro. Mo hwnkhe bini wife tongo hospital o, onek borok kwbangma. O seat khailani hwnkhe to thik ya. Mo bwrwichwk khai ani dusman kha, ani seat gana tongjongwi bo. Tabuk bini chehra rogo norokno phunukya khe kisa hamya hinwi tongo. Operation khe tini mwkhang wash khai thangbaikha. Haiphano mwkhang wash khaimani video khaimaya, video khainai round kwrwi hinwi ang haiphano video khaiya. Tabuk teisa haino hai mwkhang operation khai tongo. আমি আছি এনে, তুমি ফটো তুলো না। ফটো তুলো না। Na sir, ami video kore. Ko tabuk mwkhang operation khaibaijak. Idi hi kisa. Oro subjak. Tei eko tora subjak, yang mwkhang kotorma subjak, amo hwnkhe to tabuk bandage swijak bagwi nukya. Eko bukung rogo kwchang baikha. Bo tabuk mohai mokol phek tong bo, kunu kok bo maya do. Haiphano sajak dui mas tong thani, dui mas rok nangano sao suti wngna bagwi. Phariya, oro maya. Ang naijak bwla. Mokra tokra kai thik khe toni hwn bujiu to. Ani ungkrung ni naikai eko tingku khana, mokha kisa hwn bujiya bo. Doctor rok omo ta sokori himo, sogo thik khe tongdi himo, thik khe tongya bo, je bini chatwi si. Iya mo kai busra da simi ai ko. Naika tingku khana mo. Naidi. Chwra cutting rajak hani sing bukhnai bini. Hani sing cutting khe bukhnai rajak. Ani bo bukhnai kolok tongmani miya rajak. Tongmaya ang bai.